Matewe mani tajeng addennuangeng ri tau tuona, tennia tau tuoe mattajeng ri to matena. Aga pale? Tau matewe mattajeng addennuangeng ri keluargana munri, tennia tosi tau tuoe mattajeng ri to matena. Pabbiasa ro ko jokke massiara kuburu, tappa nagorene nenena. Nene, depa gotoku. Namoro nene kasi balung tentu to madisi ko yawa. Nene, katu kasi appomu jaga-jagaiwi. Ka biasa mappakoro tauwe. Jadi dena wedding idi maddennuang ko to mateta, tapi to matewe mani maddennuang kui dengan cara bagaimana? ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yang saya hormati, yang saya muliakan, alena tomatoa malebbikki Bapak Sekcam Kecamatan Lanrisang, Kabupaten Pinrang. Yang saya hormati Bapak KUA atau yang mewakili, yang saya hormati Bapak Kapolsek atau yang mewakili, yang saya hormati Bapak Kepala Desa Amassangang, yang saya hormati para tokoh pendidik, tokoh masyarakat, tokoh agama, ibu-ibu majelis taklim, adinda ketua panitia tadi, pribadi orang tua saya Bapak Saleh yang membersamai kami pada kesempatan ini, tanpa terkecuali ufakalebbi manekki, ufakaraja manekki. Mudah-mudahan addeppu-deppungeng tai assuwe, addeppu-deppungeng yang kewe nafabarakkai Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah. Lo manenni mai dari patarakkai tanra asyukuretta lo ri Puang Allah Ta'ala. Oleh karena ri lalenna iya assuwewe pada engkaki sipakainra-inra, sipakarennu-rennu, tentu degaga yakkattai sengelinna riona Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, engka manenna tawata ole-ole. Ya, alhamdulillah, anrena laherengnge ro. Ole-olena laherengnge. Ole-olena batengnge, iyani cara maire. Ya. Insyaallah, namo siddimi tello ipole alisu ko mabbarakkai, wedding tu mancaji pabbura. Ya, namo siddimi tello ipole alisu, narekko anutta mua yala, insyaallah, mega tu decenna. Ya, daripada tellu yala, nanunna te yala, de tu nabarakka. Nah, iyana tu maderri yanre na to joli-joli. Jamba-jamba, Pak mage, hakna te yala. Di, mudah-mudahan aga yang kewe ilaksanakan makkukkuewe, insyaallah, nawalai Puang Allah Ta'ala deceng malebbi-lebbi. Amin. Salawat ri mappassalama ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang kewe jallokaki laleng madeceng, laleng asalamakeng. Tennapodo yulle maccinrolai salompena, yulle mamalkangi akhlakna, natopada salama maneng lino lettu ahera, insyaallah. Tomatoa malebbiku engkae hadir, iyaro ale malebbi'na Pangulutta Abu Bakar As-Siddiq, kadang kena rampe makkeda, nigi-nigi seddi tau, pessu i duina 1 dirham nasaba rennu bahagia na karena ajajingenna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkedawi Pangulutta Abu Bakar, sibawaka matu ku suruga itu kan. Jadi upakkolingi pemeng, makkeda Pangulutta Abu Bakar, nigi-nigi pessu i duina, pessu i waramparanna 1 dirham. Jadi parellu risseng iyaro yasengnge 1 dirham. Meloni pada rialle. Rialle makkukkuewe 4.500 1 rial. Jadi itungannya itu lumi pada. Nigi-nigi pessu i duina 4.500, iyanaro yala takarang. Nasaba rennu bahagia na karena ajajingenna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kade Pangulutta Abu Bakar, sibawaka matu ko suruga yatu tau. Coba bayangkan, ko makkutanaka, engkaga kira-kira tau tenre male kue 4.500 biaya? Degaga, paling cedde 100.000, paling cedde 150.000. Itu rasa bahagia kita. Puang Allah Ta'ala takkattai, tidak ada yang lain. Insya Allah, kade Pangulutta Abu Bakar, sibawaka matu ko suruga, iyaro tau. Niga manenna iyaro? Idi manenna engkae hadere makkukkuewe. Weddingammani iyaro tiwi e ole-ole lisu, ello duangengngi, niga tau malekki ole-ole, ello duangengngi. Tennapodo malampe sunge', mabbarakka dalle'na, masempo atutungenna. Ingerangi, Bu, nigi-nigi mello duangengngi tauwe madeceng, alena jolo duppa adecengenna. Ngira? Nigi-nigi sapparangi laleng tenna madeceng, alena jolo runtu. Tapi engka to sapparangi jana tauwe, marommo tu alena jolo duppa ijana. Jadi matu, sebelum isalai masigi'e, campa-campa iyaro yolota, iyaro yawe situdangeng, barakka'na kasi iyewe tennapodo isempongi dalle'na, tennapodo ilomoangi atutungenna, ibarakkaki atutungenna. Amin ya Rabbal Alamin. Insya Allah, mega pitu napenre matu tau pemeng. Insya Allah. Tomatoa malebbiku engkae hadir, iyaro meloe irampe makkukkuewe, iyanaritu akhlakna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi naparellu ibahas yasengnge akhlak? Ampe. Tabe, alenga gare ro wai. Itu wai ya itu. Coba. Magi naparellu irampe yasengnge akhlak? Nasaba iyaro yasengnge akhlak, iyanaro mappannessa, iyanaro mancaji bentuk makkeda iye tauwe he termasuk orang mulia. Aga naseng Nabitta, "Innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Iyatu Puang Allah Ta'ala tennia tappana tai naita. Jaji namutu maga cantikna tappae, narekko majai sipa'e, dega angketta ko irona Puang. Tennia tappae naita Puang Allah Ta'ala. Tennia to watakkalewe naita Puang Allah Ta'ala. Tapi age pale naita Puang Allah Ta'ala? Qulubikum wa a'malikum. Atinna mi tauwe sibawa ampe-ampena. Coba, Ibu, aga senna ye? Alhamdulillah, berarti de' to na cakkaruddu di. Aga senna ye? Wai. Yekko mappakkui modele'na, siallinna ye? 5.000 ya? Yekko ilisekiwi parfum, tatambai lina? Tatambai. Iliseki cani, cani kessing, tatambai lina? Nah, tapi yekko ilisekiwi cemma, engka gallina? Degaga. Jadi yang membuat kita mahal, tania modele'na, tapi lise'na. Aga bettuanna bicaraku. Yekko melo masoli-soli angketta mancaji tau, pakessi-kessingi sipa'. Yekko tania urusatta aja ni pau. Betul? Aja tifoji curiga jana tauwe. De' to ka paggosip koe. Ya. Iya. Namo de' takka de' gaga de' to takko. Na wissa culeta. Jadi kita tidak bisa terlena dengan pembungkusnya. Maka yang mahal tania fisikna, tapi yang mahal isinya, itulah akhlak. Mo maga sogina tauwe, ko maja timu-timu, de' gaga na sogina. Mo maga tanre'na pangka'na tauwe, ko de' nissa hargai tauwe, de' gaga na pangka'. Tapi yang membuat dia mahal adalah ko matanre toni pangka'na, na hargai toni tauwe. Sogi toni, makessing toni manenna. Macantik toni, nafakalebbi toni tauwe. Itu yang membuat kita semakin mahal. Iyanaro nassabari, narekko to tuo, de' nawedding sembarang makkeda iya nawaccinroi. Engka napaggurungekki agamata, napaggurungekki akorang. Niga sitinaja yaccinrelai, niga farellu yaccinrelai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Karena napaggurungekki Puang Allah Ta'ala, makkada akkacuerekka mene makessing, iyanatu Muhammad. Aja na muko cio-cio. Pak, biasa to wita makkukkewe naccuri maneng ero modele'na artis-artis e. Napala maneng makkeda pappelenna yanu iye. Pappelenna yanu iye. Itanai matu niga sanna ambo'na Nabitta nasenniga siro. Nah. Coba. Jadi engkana mannessa laleng suruga, ampena maladde ipakaraja ku Puang Allah Ta'ala. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Engkana sitinajae, aja na muko cuccio engkana ini. Yenaro nassabari to menre mammauli. Magi na to menre, apa lo iyangkalinga, agana lo yaccinrolai. Tellu, nomoro siddi akidahna, nomoro dua akhlakna, nomoro tellu ibadahna. Aro lo yaccinrolai. Aga yaseng akidahnya? Ini pertama. Yasengnge akidah singkaruang masse toddo puli. De nawedding sikore-kore atitta, de nawedding sikore-kore nawa-nawatta, makkeda engka mabbere dalle lainna Puangnge, engka mabbere awatangeng lainna Puangnge, engka mabbere dalle lainna Puangnge, hati-hati, masolangami akidata. Makanya ko jokka ka mattasia, aga maderu urampe kuwattasengengnge. Tau matewe mani tajeng addennuangeng ri tau tuona. Tennia tau tuoe mattajeng ri to matena. Aga pale? Tau matewe mattajeng addennuangeng ri keluargane monri. Tennia tosi tau tuoe mattajeng ri to matena. Biasa ro ko jokka massiara kuburu, apa nagore nenena. Nene, depa gotoku. Namoro nene kasi balung tentu to madisi ko yawa. Nene, katu kasi appomu jaga-jagaiwi. Ka biasa mappakoro tau e. Jadi dena wedding idi maddennuang ko to mateta, tapi to matewe mani maddennuang ko idi dengan cara bagaimana? Ello-ello doangengngi, angajing-ajingengngi, assidekka-sidekkangengngi, iyanaro maddennuang. Magi naparellu ijagai akidah? Tengkalinga madeceng, Ibu, tengkalinga. Magi naparellu ijagai akidah? Apa iyaro akidae uppanna nompo lette ri laleng atitta makuasa lainna Puang Allah Ta'ala. Dessisa gadecetta natarima Puang. Dessisa gangkekna ibadah yolona Puang ko akidah kita bermasalah. Ibu, amang mana mua akidata? Amang mana mua? Detto na madari kananna-nanna? Jagai ye. Iye jolo lo ipaccing. Ini dulu yang mau dibersihkan. Ko malasa-lasaki baja sengngani aja tikananna-nanna. Akkeda bawanni, oh, melo i Puang Allah Ta'ala paccingi dosaku. Ataukah akkedeki malasa pota, oh, melo itattamba paddissengenna. Aja tuli kananna-nanna, makkeda nenena lasai. Aja tuli kapau-pau. Persoalan dalle dan seterusnya, ingat, Allah yang memberi kesehatan, Allah yang memberi, ikhtiarmi idi rupa tauwe, marillau doami idi rupa tauwe. Narekko pale engka sesuatu yang terjadi, maka kembalikan kepada Allah bahwa itu yang terbaik menurut Allah. Siattaungngi Nabitta maddakwah, 13 taung ko Makkah, 10 taung ko Madinah. Siaga jumlahna, Bu? 23. Agami naddakwah Nabitta? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iyami naddakwah Nabitta selama 23 taung. Aga bettuanna? Akidae jolo tajagai, tapakassingi. Akidae jolo tapakanjaki. Nasaba iyana masalah iyaro, maka na'udzubillahi min dzalik, kita membawa sesuatu yang tidak ada manfaatnya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini pertama yang mau kita perbaiki. Sekarang, aga pole yaseng tello? Tello ya, tello. Detto kada bermasalah ya tello ipenre. Detto kada pengaruhi anu ye, penreki tello, penreki soko. Ah, ini namanya tafaul. Yaseng tafaul, sennu-sennureng. Yaseng sennu-sennureng, sanre pengharapan menuju minasa. Iyaro sennu-sennureng. Yuhibbut tafaul, napoji Nabitta sennu-sennurengnge. Nacaccai tasyaum, femmali-femmali. Ya, iyaro para diri. Alhamdulillah, to penre tello. Aga gunana nangka tello? Oh, bara dissengi to menre mammauli e makkalero sengi tello. Salama telloi merekna, telloi judulna, makko terru modele'na. Tello cicca, tello bannya, tello iti, tello manila. Makko manaro, de nengka nabaruba mancaji segi lima. De nengka nabaruba mancaji segi empat. Artinya apa? Wedding ameni ko to menre mammauli, aja ni bangga kaladda alewe. Baruba-baruba ko tauwe. Pangka tau tu tau siseng magala ladde, engka to nengka siseddena ette-ette. Engka tu tau mappakaro? Engka tau siddi mi nonroi magalli, na wedi nonroi to. Nah, jangan berubah-berubah jadi orang. Wettunna mafeddi egana anggotana, egana sahabatna, wettunna mafeddi. Anggotaku, anggotaku, anggotaku. Asisenna sukses i, siruntuki ku kariango, halo anggota na seriolomi. Dona tu si anggota makkuke, engka to tu to mapakku. Itu makna telur. Telur itu tidak pernah berubah modelnya. Itu bermakna menjadi manusia aja dia buta lewat-lewat, nacacca Puang Allah Ta'ala. Sennu-sennuranna ya, Pak. Sennu-sennuranna sokkoe, alani gere sokkoe. Pini ikemmu, pini masseddi, ya dempara kalamanna mappijjai. Dena melo massara, sennu-sennuranna, wedding ami to menre mammauli, aja je to sipapauja. Sipakessini silaturahim e, aja nafoji mappasilettu-lettu, laingngi nafau kanan, lain to nafau kiri. Koto siolo iye, koto syabbokorang inyu. Aja. Itu kan tapaul sennu-sennurang maneng. Bura, magi nengka bura, yero bura e, Bapak Ibu, regenerasi. Makanya biasa tu nappagguru to rioloe. Niga tau dega anakna, biasa nappagguru ero. Makkada mana, gotti mana iya. De tu ga gotti dega anakna. Yekko melo yala pelajaran dari Nabi, Allahumma rzuqna waladan salihan, Allahumma rzuqni waladan salihan, li utammihi nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aga bettuanna regenerasi? To menre mammauli, bara nissengngi pakkampongnge, bara nissengngi tauwe ri lalenna wanue, makkeda iyaro idi tamatoe engka nengka nadinrulle. Engka nengka nato madodong, niga pale pagguru anak appota, wija-wijatta, apa alena matu lanjutkan yang massana ke depan. Makanya to penre bura. Sennu-sennu ramana. Jadi napoji Nabitta sennu-sennurengnge. Nacacca yasengnge tasyaum. Ayo se tasyaum, femmali-femmali. Cedde-cedde, de mana nawedding. De mana nawedding. Katotu yo, de nawedding. Fetu manesso nacacca. De mana gasso napoji. Utanaiki, Bu. Utanaiki. Kira-kira ko makkeda ka majaki, macaiki ga? Iya, nah. Dega ri, dewa teppa. Ini lagi nih ya, kade ku maja macaiki. Kira-kira ko takkade essoe maja, makkadena maca essoe. Masa idi mi japa yanu nakkade ka maja? Makkututu si ku makkade maja, macaiki tutu. Na egana tau maderri napau jasso, jama jasso Kamisi, majasso Nabahi, dena marasso napoji. Ini perlu kita tahu. Aja takkada majasso anu, akkada banni to sappa wettu masagena-sagenae. Iyaro dena to mareppa. Kasi salah bahasana. Aja lalo tuli majajari essoe, makanja maneng essoe, pitu esso napancaji Puang Allah Taala. Tidak mungkin maja, makanja maneng essoe. Engka to tu biasa iyaro. Aga senna, akkadenna keposi. Biasa to iye. Aja nasa musalai bola na, akkadenna kena posimu. De tonga nasalai bola. Apa nasanya semua cilaka, padahal tidak. Kami tanyakan kepada gurutta, Pung, engka toga je yaseng esso macilaka? Kade gurutta, de, makanya mana je tu soena, cuma palettukengngi masyarakat, de, itu napahangi, napaui. Papahangi makkeda iyaro yasengnge ataddanna kepposi esso mabbarakkatta, magi nasaba nala deceng taddanna posita. Egana tau massasa dicene dena taddanna posie. Agi tu maggempungngi HP so tania posiku. Massasa posi. Nala deceng napataddanna Puangngi. Jadi aja makkeda esso maja, akkeda esso mabbarakka nasaba napataddanna Puangngi ro. Coba. Jadi ini akidah mau dijaga. Ya. Yekko assapparan dalle icurita Bapak Ibu, karir isappa Bapak Ibu, insya Allah selama pura napasisioki Puangngi dalletta, pura napasisioki Puangngi karirta, dena to mati ko de tu siruntu yakkatai. Ini perlu dijaga sebelum kita pulang. Jaga akidah kita. Mo yaccing dole ya sabbarkanna Nabitta, mo yaccing dole ya syukurkanna Nabitta, mo yaccing dole ya agana Nabitta, ye kuat tidak masalah, nolo iruntu ko yolo Puang. Ini dijaga ini. Aganna si Nabitta ya yaccing dole. Moro dua. Akhlakna, ampena, iyana penting. Maga akhlakna Nabitta. Yekko meloi iranna-ranna, ipalajari akhlak Nabi itu, de' gaga cappuna ibahas. Saking banyaknya akhlak mulianya Rasulullah. Cuma saya tertarik bahas ini, engka tellu ampe Nabi talo rampe. Ya, tette siaga ji makkukewe? Setengah 11. Insyaallah setengahna 2 paja, insyaallah di. Bisa, bisa. Saya tidak bisa. Malampe ladde to si ko setengahna tiba. Ya. Jadi, engka tellu akhlakna Nabi talo rampe. Tadi akidahnya. Perbaiki akidah kita. Yang kedua, akhlak Nabi. Tiga. Saya mengambil dari riwayat yang disampaikan Anas bin Malik. Niga iyaro Anas bin Malik? Iyaro Anas bin Malik, Ibu Bapak, anak angkatna Nabitta. Purai sibola Nabitta kurang lebih 10 tahun. Metta sibola. Iyaro Anas bin Malik, wettunna mate Nabitta sallallahu alaihi wasallam, kanenna-nenna, katutu-tutu, kapau-pau. Aga napau? Seandaina halala yunu aleku, onro de'na nulle massara Nabi Muhammad. Akkeda Anas bin Malik, seandaina halala yunu aleku, onro de'na nulle massara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manengka iyaro napau? Engkami tu massenge ri Nabitta napau iyaro. Ibu? 10 tahun lebih. Tisseng 10 tahun, Ibu? Dua periode to? 10 tahun. Aga naseng Anas bin Malik, kurang lebih ka 10 tahun sibola Nabi Muhammad, de' nengka wengkalinga macai. Aro, kurang lebih 10 tahun sibola Nabitta Muhammad, de' nengka wengkalinga macai, de' nengka wengkalinga makossara manenna, de' nengka wengkalinga napandang enteng padanna rupa tau. Itu akhlaknya Nabi Muhammad. Tabe, yekko mangakuki melo maccio okko akhlakna Nabitta, melo ka pajjanciki makkukue. Aja tapoji macai ya. Magi na madodong? Aja tapoji macai di. Insyaallah. Amani Pak Desa. Bena ka pakkampota pacceccereng. Ha. Magi akhlakna Nabitta. Bena pacceccereng. Terutama ibu-ibu eri, aja tuli noko latetta na, tuli cairi kasi. Koro kasi bapak e marakko. Nah, apa tu lamari wajutta ini, alena patali coba wajunna. Aja betul aja tuli cairi kasi. Tapi bapak-bapak isa to aleta, de tu nanna ba makkure ko dega passabarenna. Aja tuli pannanna ike. Ekko misa si mita ta ko tita si ibu e masumpa-sumpa, ala si limanna pasangi ulaweng paja si tu mannanna. Ibu, de betul, Ibu? Kalinge pa malah sampai tule kuturusi. Ah, itu akhlaknya Nabi, tidak pernah marah. Ihinai fisikna Nabitta tidak marah. Ihinai tubuhna Nabitta tidak marah. Tapi ingat, yekko ihinai agamana, irendahkan agamanya, maka Nabi marah. Jadi ero cai engka matonronna. De' nawedding ko sembarang macai. Tapi yang namanya marah ada tempatnya, ko weddikki macai-acai. Ero idi ibu-ibu e, yekko inasihati-nasihati ki ko lakkaitta, engkalingai. Apa untuk deceng ri aleta. Suami itu menanggung dunia dan akhiratnya istrinya. Tegas-tegaski di bapak-bapak e. Ko weddikki macai-macaiki, salama pale ko ki tongengnge. Nah, coba, Pak, mega wita ibu-ibu, de to maga ko Pinrang. Ye, maderri ko anggotana nasihati, mengkalinga. Jangki begitu, Saina, tidak boleh. Terima kasih banyak, Sai. Iya, iya. Terima kasih banyak, ko sibawanna. Tapi ko lakkenna pengajari, jangki ini, ini, ini. De kana kua aro cawe, padahal alena nakenna. Itu aja carana. Suamimu itu menanggungmu dunia, lebih-lebih akhirat. Makanya waktu dia berkawin, saya terima nikahnya. Bukan hanya dunia, sampai akhirat kau tanggung jawabkan itu istri kita. Aja tuli macai, kiparingarangi, kipudecengi, aja tuli magelli. Bapak-bapak aja cedde-cedde mappeddiri. Mangka tu lakkai massarre ko benena, wani-wani naja guru. Kenapa? Koro yasengnge pandang pemimpin setia. Nah, makanya akhlak Nabi, tidak suka Nabi marah. Tapi kapan diperlukan marah itu, maka Nabi garda terdepan. Persoalan agamana ihina, irendahkan, maka Nabi garda terdepan. Akkeda pangulutta Anas, "Ettaku sibola Nabi Muhammad, de nengka wengkalingai maja timu-timu ko tauwe. Maja batena mannenna ko tauwe, matempo ko tauwe, de nengka." Ibu, mulai besok dan seterusnya ko mabbicaraki, ipakessingi bate mannenna. Di, caranya bagaimana? Mappikkiriki jolo nappa mannenna, aja tannenna jolo nappa mappikkiri. Ah, maga je tasedding tigalecceki, mapeddiga? Makkototu tigalecce tauwe. Yekko ciako ipakku, aja mupakku tauwe. Ah. Mulai besok bicara yang lembut. Akkedeki idi, iye, aja tuli makkeda iko, mago. Belajarlah yang lembut berbicara. Iye, iye daeng, iye ndi, iye puang, iye nak. Enaknya kalau lembut berbicara, enak sekali. Enak. Aja tuli sitoro-toro mannenna. Mau, boleh, mau, yo, yo, oh, awe. Apa je ku anak-anak, ko makkeda anak-anak memang nah. Ini ko nenek-nenek, makkita tu matu maloloi, macio deh, Pak, nenekku mau apa, Pak? Coba-coba itu. Tidak pernah kasar Nabi berbicara, tidak pernah marah-marah. Coba ini diterapkan, apa iyaro ke mana kesehari-harian? Nyaman aja. Apalagi akhlaknya Nabi, itu pernah dikisahkan oleh Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Aga naseng Sayyidina Ali karramallahu wajhah? Makanya kata Sayyidina Ali, "Anakku Hasan Husain, egana tau ewa sissenna, tidak ada yang paling tulus senyumannya kecuali Nabi Muhammad kepada kami." Itu Nabitta mabessa taunna. Napoji cawa cabberu. Hah? Alhamdulillah, termasuk koe ya, Masya Allah. Cawa cabberu maneng, Masya Allah. Iya. Namo de gaga tau cawa tau. Biasa saja. Mega waramparang, aga je lo bangkaki ki na to mate mua. Ah, matanre pangkae, aga lo yabangkaka na to mate mua. Senyum, senyum adalah ibadah. Senyum adalah sedekah. De gaga biayana, de gaga ongkosona, magi mumakuttu senyum? Engkana biasa makke, Ustaz, simula jaji. Kalau dia, dia ku simula jaji. Bayangkan Bapak Ibu, itu akhlak Nabi. Coba lihat. Biasa kitu kapan jokka mangelli ko tokona tau ini. Ipoji lada tu seddi ko yero pabbalu itu disajeng, ye tamaki. Itu daki, ye. Mega metto tu dale da tau ko mapakir. Ko kutuli mata musu ya, pagi tama ko mamunya teru. Mattamussu. Jadi nigi-nigi tau malessi mattamussu, dia tu kadalle tak maderri lalo mami panteng, yero tak ada kata. Coba. Sederhana, kan? Sederhana. Jadi Rasulullah itu senyumnya tulus kepada siapa pun. Dan baja sangadi, ngerangi. Yekko mappabottikki baja sangadi, mangacaraki baja sangadi. Aja tabeda-bedakan tabutta. Pappada-pada ya. Nappa ni je. Yekko de tulle jampangi tabutta, aja namegalanna taundang. Aja tu le lo tuttu makkada melo maloppo acara na de ni jampangi tauwe. Biasa iyaro. Iyami ro mega ulawanna jolo ilayani. Makessingi otona. Tudakki Fung Haji. Anreki Fung Haji. Attambaki Fung Haji. Disi-disi moki ka Fung Haji. Aga me alena pun kena. Jangan, dia begitu jangan. Aga je bacana ku undangangnge, mohon doa res, bisa nakkeda mohon isi amplop. Makkedami mohon doa restu. Jadi kongka tauwe hadere, yang penting doanya. Ya kongka balik natappang, alhamdulillah, ko de gaga, lo lihat. Iyatu na tu maderri mega ko mangacari nacata. Oh, yanu sike fassolona, sike to e. Yekko dena na matu na sikoro dipulisungi nabombe ni tauwe. Mana teje mapakko tiro. Jangan begitu. De to napakkero ko Pinrang, di? Komi Balanda. Ini nih, jadi kongka tau ri bolata, asa makkeda tomatoa rioloi. Makkeda tomatoa rioloi, naiya makkunre kessinge, macca duppai to pole, macca panguji to lao. Jadi kongka tau ko bolata, tanya to tu bolata nalaui. Tanya to tu makkeda mega gagatta nalaui. Idi funna bole nalaui. Justru farellu risseng nigi-nigi tau mega to polena, mega tu dallena. Jadi maupakki narekko napoji tello bolata, maupakki. Engka tona tau maderri makkere-kere ko engka to polena. Ma, bisa fanne siki. Ma, ada sih. Jangan, karena semakin banyak tamumu, semakin banyak rezeki. Itu akhlak Nabi. Yang ketiga, kita tidak usah terlalu panjang. Iyaro akhlakna Nabitta yang ketiga, wettunna ifasusu Nabitta ri Halimatus Sa'diyah. Ini akhlak mulia Rasulullah. Apa iyaro Nabitta wettunna bunga jaji, ipasusu ku Suwaibah. Itu kurang lebih 3 hari. Selesai ipasusu ku Suwaibah, lette ku Halimatus Sa'diyah. Ipasusu kurang lebih 4 tahun, 5 tahun. Engka sesuatu yang menakjubkan ketika itu. Aga iyaro? Iyaro ale malebbi'na Nabitta, engka anakna Halimatus Sa'diyah, dewa siumuru. Iyasenni, fada-fada riki bettuanna, sepersusuannya. Cuma engka tawana. Khusus sebelah ini tawana anakna. Halimatus Sa'diyah. Khusus ini tawana Nabitta. Dalam riwayat itu, iyaro Halimatus Sa'diyah nasorongenni tania tawana. Najullungenni tania appunna-punnanna. Ke dalam sejarah, Nabi tidak mau membuka mulutnya. Aga bettuanna iyaro bicarae? Iyaro Nabitta de nafoji male tania hakna. De nafoji male tania appunna-punnanna. De nafoji male tania agaganna. Itu Nabi itu. Bahkan nasihat terakhir Rasulullah, intisari katoppa faccappu Nabitta, aja mufoji male tania agagamu. Di, ini oleh-oleh lagi, oleh-oleh. Akhlakna Nabitta, aja tafoji male tania agagatta. Aja tuli massasa-sasa gara-gara lino, anu isalai mua. Iya mato rede, iya mato metti, iya mato mallua, iya mato mallumpa. Aja mumacecceng, aja mumangoa. Naiya to macecceng sapuri pala paggangkang. Naiya to mangoai lempa koso cappa'na. Aja. Taro cedde ko mapaccingi. Taro cedde ko mabbarakkai. Iya manaro nassabari natuju wija-wijatta. Iya manaro nassabari naruntu deceng wija-wijatta. Jangan sampai. Makanya tengkalinga, Ibu. Tengkalinga, nah. Ko puraki massempajang, aja lalo naisalai onrong sempajatta sebelum kita mendoakan siapa yang layaknya kita doakan. Terutama kita berdoa, "Eh, Puang, tapabelaika pole riasengnge agaga wanyameng-nyamengngi, tania hakku, tania appunnakku." Iyanatu keddo atinna anatta, camengkalinga ada. Apa magi ko jokkaki acara e, yala gore-gorena tau na de' millau. Iya, de' mabbuka-buka. Nanre anatta, makeddo atinna, de' gatajang. Iya, bapak-bapak e aja tapandang enteng iyaro. Namaderri mutebbang kalukunna tau e, mutebbang ottina tau e, na de' millau. Nanre anatta, de' gatajang, inasihati camengkalinga ada. Begitu saja. Isuro lao kanan lao kiri. Ini tuh nasabari. Terutama bapak-bapakku, ibu-ibu. Iyakko taiti anatta kedo-kedo sala, pangajari. Pabiasa tong kata mato anu sala najama anakna nabangga. Kadang pengakal. Anu makalalleng najama anakna marennu. Hati-hati. Akhlak Nabi begitu. "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Nigi-nigi pigau deceng seddi, nawalaki Puang Allah Taala seppulo deceng. "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Sempere kama-kama deceng tajama lisu ko idi, sempere kama-kama ja mujama lisu ko idi. Hati-hati. Makanya, weddingammani, kini akhlak Nabi mau kita ikuti. Ibu, Ibu, engka cedde oleh-oleh amala lo walaki. Ya. Nomor sidi, alhamdulillah saya di rumah dengan ibu, anakna matuakku ro. Kami diamanahkan dua anak, alhamdulillah burane maneng. Kemarin engka pembahasanna gurutta dan itu sangat kami senangi, itu kami amalkan. Semoga juga bisa kita amalkan bersama. Ini bagus sekali. Makessing tu kokki bolaewe, engka massifa macang seddi, engka massifa nyau seddi. Aja na macang maneng, aja to na nyau maneng, bahaya. Agai makkuwa keadaanni, de' na wedding imanja ladde anak matu kewe. De'to na wedding ikarasi ladde. Makanya bagi tugas ki, idi mani niga kaminang masarre kapang. Idi, oh, idi cocok mancaji macang, oke, yakko macang. Apa ko bolaewe kasi iya mancaji nyau. Ibuna na mancaji macang. Ko makkeda ibuna, mamekko mananni. Dan alhamdulillah itu realisasi. Coba-coba nanti kalau pulang ki. Jadi nasihatoro bapak e. Niga lo mancaji macang, niga lo mancaji nyau. Yang kedua, ingat ini. Ini kami terapkan juga. Ada dua kalimat itu tidak pernah kami hilangkan. Alhamdulillah. Aga iyaro, tabe siba terima kasih. Tabe sibawa terima kasih. Lakkaie ello tuluki ko beneta. Tabe ndi, eburengnga kofi. Tabe ndi, tabe ndi, tabe ndi. Ye ko loki melo tulung, elo tabeki. Itu bentuk penghormatan. Yero rekko furani itulung, terima kasih ki. Itu membuat keluarga kita adem. Melo tulukki, tabe ndi, eburengnga kofi, kongkana kofi yalekki, terima kasih banyak ndi, ketala. Idi makkunraie, ko melo tulukki ko laketta, tabe daeng, tabe daeng, macinnaka manre panasana kariamo. Contoh, tabe daeng, yekko nallianni panasa, terima kasih daeng. Kalimat tabe siba terima kasih, coba ini diterapkan. Yang ketiga, ini bagus. Yekko furaki massempajang atau furaki pigau deceng apapun, hadirkan, sampaikan sama Allah. Doa, doa apa itu? Supaya napasiruntukaki deceng pada-pada. Aja nijama bawang, tapi amminasaki siruntu deceng pada-pada. Ko fole mate-mateta, saya mohon maaf, fole mate-mateta, baja togi, sangadi togi, malaleng yero tubutta dari ibadah yang satu ke ibadah yang lain. Juga penting, ko furaki mello doang. Aja je selama ini lo, eh Puang, pancajingakka anakku anak saleh, di pancajingakka anakku anak makessing sifatna. Oke. Ello tawi ko Puang Allah Ta'ala supaya ampe masalata de'na nonno ri wija-wijata. Illawi. Ya Allah, mudah-mudahan akhlak burukku tidak turun ke anak-anakku. Apa biasa tu engka tau, eh Puang, tanafodo passempajang anakku. Alhamdulillah, ikabulka passempajang anakna tu, cuma maraja falla. Makina maraja falla, Pak, falla tombo. Jadi lette ero sifat fallana ambo ri anakna. Padahal Allah kabulkan anakmu rajin salat. Cuma Allah menurunkan akhlak burukmu kepada anakmu. Jadi minta sama Allah anak kita menjadi anak baik, sekaligus minta sama Allah supaya akhlak buruk kita tidak turun ke anak-anak kita. Coba. Eh Puang, tanafodo macca mangaji anakku. Alhamdulillah macca mangaji, cuma manenna, Bu. Makina manenna, Pak, manenna tindokna. Jadi aja na makkeda, oh, solehna bawang, akessingenna akhlakna. Kenapa? Buah yang jatuh tidak bisa jauh dari pohonnya. Taddenna paowe, dek namabela pole ponna. Nah, makanya ibu bapak, saya berharap di sini jangan suka mengambil, jangan suka memakan, jangan suka manyameng-nyamengi hakna tauwe narekko tania hakta. Ajanci kina, insyaallah. Ah, amani Pak Desa, mega-ega ni pakjancinna ni. Alhamdulillah. Terakhir, aganna Nabitta riaccinrolai, ibadahnya. Akhlaknya, akidahnya, sekaligus ibadahnya. Aga yaseng uswatun hasanah? Yaseng uswatun hasanah, akkacuereng. Ingat, aja tuli makkada, lo iyacueri ibadahna Nabitta pada-pada sisa ro kapa ditulle. Makanya makna uswatun hasanah, Nabitta lari, idi mallaleng, fada-fada mi laleng yola, itu pun uswatun hasanah. Contoh, Nabitta massempajang, kak boro fi bitina napaja. Itu kan dalam sejarah. Boro fi bitina napaja. Kira-kira ko massangeng engka naga tau gara-gara sempajang pabori bitina? Depa gaga. Asam urat mi pabori bitina de. Nah, terus magani pale? Bahasa sederhana. Nabitta massempajang tak 2 jang, idi 5 menne, fada mi kedoi, fada mi gau, itu pun suatu hasanah. Ya, cinrolai diaro ibadahna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua diberkahi Allah, diridhoi Allah, dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Mungkin inilah hikmah maulid kita pada kesempatan ini, singkat, sederhana, dan apa adanya. Mudah-mudahan engka siare-are wedding iamalkan akhlakna Nabitta, terutama akhlak keseharian kita, insya Allah. Ibu-ibuku, sehat-sehat di semua, nah. Ah, bapak-bapak, masempo dalle manekki, mabarakka tutungetta, mudah-mudahan napasiruntukki pemeng Puang Allah Ta'ala ri decengnge, insya Allah. Terima kasih banyak kepada seluruh pengurus masjid yang kita tempati sekarang. Puang Allah Ta'ala pale sininna pappedecetta, senrekeng dalle manekki, sianyameng-nyamengang manekki, bukan hanya di dunia, nanti sampai di akhirat. Amin. Mari kita tutup dengan pembacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. E Puang, kakak mai kasi maka doli mamapaccikku, wappangolongengi minasanna. Ale malebbi'na seluruh jamaah hadirin hari ini, marillau ri idi Puang. E Puang, tapanonno mai bosi pammaseta ri lalenna ya wanuae. Mammagi-magi lempa barakkai Puang. Siruju-rujukengngi fakkampongnge, siama-amai fabbanuae. Insya Allah, masseddi ati to mapparenta sibawa to iparentae. E Puang, tapancajingekka anak yang kenne kampongnge, anak fakkapala akorang, anak ahli agama, enrengnge mancaji anak to panritai. E Puang, sempongka dalle'na silessurekku, lomuanna atutungenna untuk pigau yasengnge deceng. E Puang, tafarewekekka, tafalessungekka sumpu loloku silessurekku iya mabbokoe. De gaga wedding parewa itu mabbokoe. De gaga wedding palisu itu mabelae ri decengnge, sangadinna idi Puang. Idi mitu Puang kisompa, idi to mi onre marillau. E Puang, tasempongka kasi dalle'ku, tennapodo de nafandang entekka fadakku rufa tau. Lomuanna atutungekku ri decengnge, barakuammi nahargaika kasi fadakku rufa tau. Maderri tongasa kasi Puang, natuna-tunaika, narendahkakka, nahina-hinaka kasi nasaba mapeddika, kasi-asika. E Puang, idi tu mappasogi, idi mappalomo, e Puang, kasi mariloka ku idi. Tennapodo kasi tasempongka dalle'ku, tamalampekaka sungekku, tabarakkakeka atutungekku. Weddingammi kasi pada tokka tau, e Puang. Ya Allah, ya Rabb, mariloka ku idi Puang, palampekaka sunge'na indo ambo'ku. Pajjappangekka tomatoakku Puang, pajjappangekka tomatoakku. Enrengnge Puang, indo ambo'ku yang ke ri majeng, limbangnge ri majeng, tatarimangekka decenna, tapaleccu-leccungekka amala'na, taddampengekka sininna dosa-dosana. E Puang, mariloka pemeng Puang kasi palampekaka sungekku, meloka mite decenna wija-wijakku, meloka mite decenna anakku, meloka mite alabbirenna wija-wijakku. Ya Allah, ya Rabb, iya massilessureng anrikku sibawa kakaku, tuli pasiama-amaka Puang, tuli tafasseddika Puang, aja lalo kasi Puang usisala-sala gara-gara waramparang, gara-gara asogireng, aja lalo kasi Puang. Idini Puang isompa, idi tommi onre marillau, tarima faddongenna atatta dalenna ye ele mabbarakkai Puang. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taddampengekka maraja ibu bapak, kamanangka bicaraku tassala, fangkokekku tassitinaja taddampengekka. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.